This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi bai song halam song ani YouTube channel o, norok le kaham tongmai, ang to kaham tongo, must and good and well. So norok le kaham da haimanda comment khai sadi. Hwnkhe tini ang nongni bagwi music scene bo tubuya, reaction video tubuya. Hwnkhe tamo tubukha. Haino hai, chwng tini salaio nai, Swtwi Kupru gang no nugwi inspire wngnai rokni twiwi haino hai tini salaio nai. So, Swtwi Kupru gang no nugwi inspire wngnai rok hwnkhe norok tabuk je screen o nuk tongmani amorokno. Hwnkhe omorok bo Swtwi Kupru gang no nugwi inspire wngnai rokno, thik da? Hwnkhe omorokni team ni mung hwnkhe tamo rwma sano ang saliya, norokno comment khai sasidi tamo rwma sano. Ani audience rokni muchung twi wngna nangan bwlai na, yang bagwi norokno comment khai sasidi bongni team ni mung tamo rwma sano. Hwnkhe tai norok je o video nukya rok tongo baksa, baksa nuknai bo tongo. Je nukya rok jodi naina muchung kha khe ano comment khai sasidi, mane sadi, ang nongno o video share khainai, mane YouTube twi khai manglak, oni jaga twi ang nongno share khainai. So jodi norok naina muchung kha khe ano comment khai sadi. Okay. Hwnkhe oro bulainai rok bo tin jona no. Thik da? Hwnkhe o je Swtwi Kupru gang o bo bunai rok tin jona no. Norok kaham khe sai mankha na omo pura Swtwi Kupru gang no nugwi inspire wngnai rok no. Hwnkhe o jaga ang je video nukmani hwnkhe nwng da ani ri tangnai de hwnwi saka, abo aswk kaham khe khwnaya. Hwnkhe tai kisa nwng da ani ring tangnai de hwnwi saka. Abo abo hai khe satwi tong bo. Hwnkhe do ri phano tangkha nini, do ring phano tangkha. Aswk bole tamo wngkha tobo to khogwi le naya khuna bole. Aswk bai se borok dol rok kuthum bulaio. Norok pura kaham khe sai mansuk na. Omo tei se camera bo chak tei se tei se bulai tiro bapore. Hwnkhe norok kaham khe sai mankha na omo pura Swtwi Kupru gang ni ordek part. Amorokni part no kwlaio ta hindi. Bunai rok bo tin jona same to same. Oro tamo hwnwi bo, nwng da ani ri tangnai, ani ring da tangnai, tamo hwnwi saka, amo hai hwnwi sainai bo. Omo pura fully inspired by Swtwi Kupru gang. यही नहीं, अभी और सुनिए। Hwnkhe bai song chwng thaisingo to Swtwi Kupru gang no nugwi inspire wngnai rokni twi to sai pailaikha, tabuk hwnkhe chwng salainai Fighter movie ni twi. Tabuk bwskango phai tong bole Hrithik Roshan ni movie kwtal Fighter hwnwi. Amo a jaga o sabo heroine wngnai, amorokni twi, amorokni twi walainai rokni twi chwng tini tabuk salainai. A jaga sabo heroine wngnai hwnwi borok kwnwi orchestra o thangwi nai walai laimani twi salainai. A movie o ang se actress wngnai, ang se actress wngnai hwnwi nai walai mani. Tabuk chwng nai lainai norok je screen o tongmani amorok no norok nukmani tongo tabuk tamo khailai tong borok. Fighter movie o sabo actress wngnai je painai actress mana pho hwnwi nai walai tong laio. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। Norok khe hwn tongti khana, tamo kok buja hwn tre. Amo haiya, kuno Hrithik Roshan borok no heroine nana hwnwi bono hai walai tongnai hai ja. Ye hui hinwi sakta. Tabuk chwng kaham tai obo tamni bagwi walai kaham khe nono bujogwi sai khna rw sina. Ang to oro tamni bagwi tong norok kaham khe sai manna. Hwnkhe tabuk chwng borok tamni bagwi walai thik thik khe salainai. Omo bo jaga eba program eba mela, bisi bak mela rogo program rogo tamni bagwi walai. Chwla bai chwla walai hwnkhe do bwrwi bai walai mano. Tai chuak phegwi bo walai lai mano chwla rok ba. Do bwrwi rok hwnkhe tabuk borok kwnwi tamni bagwi walai laikha tabuk ang sanai. O bwrwi bai bwrwi borok sini jakya. Hwnkhe chwlani dati se oro walai. O bwrwi tabuk boni present ni chwlani, a chwlani girlfriend wngna tei masa hwnkhe boni ex wngna tabuk bwrwi tei masa hwnkhe. Nukti khana borok kwnwi no kwtai tongma laliya na. Tongma laliya na risi nangjakha hwnkhe bo walai laikha tei amsa. Abagwi no tei se chwla rok pa, chwla rok to beng kuthum laijak oro beng bwrwi mak tham simi se wngna, ai mak bwrwi. Mangnwi mana khainai, mangnwi bulainai, tai rok beng chwla gori, ye fighting mana khainai le bachi. Borok samai khe sil khaijak laio, bapore, mane, tei amsa bulaima nugwi tongkha, sil khaijak lai khe tei amsa chwla rok tong ba, mana khainai le bachi borok. Aram nangjak tongkha ta, chwla rok ai bwrwi rok walai laimani, mane, ri rok kichik rok da nukno, mane, walai lai tirwi, bwrwi rok to haino kichik lainani, ri rok sir lainani, bwkhwnai hasik lainani, amo nugwi borok onek aram nangjak tongkha ta, ambai mana bo khaya, kunu bo khaya. Hwnkhe borokno tamo hwnwi sanai, omorokni mung khe tamo rwma sano, norok comment khai sasidi, omo bo tini ang omorokni team ni twi kunu mung rwliya, norokno comment khai sasidi, tamo rwma sano. Hwnkhe kaisa o jaga ang mistake nukha, ang mistake rok hwnkhe nugwi tongmaya ma sao. Kaisa tabuk ang oro mistake nukha, tabuk tamoni somoi choli tong, summer choli tong. Mela o thangwi o bwrwi rok walai tongo, o chwla rok sil khai tongo, sil khai tei tamo chumjak bo, sabri jacket chumjak. Omo nugwi ang kunu saya tongma liya, yang bagwi ma saka, somaya komya tabuk summer rogo se bokhe sabri jacket chumjak. Wa bai, mane bon sao kunu garmi hima rok kwrwi ja, pura cool boy ta MS Dhoni hai. MS Dhoni phano se omtwi summer rogo aswk cool boy hinwi phano bo ponjo cool rok chumya na. To bo hwnkhe tabuk rogo se somaya gomya. Aswk cool, aswk cool boy bo. MS Dhoni ni se phano kora. Tabuk bo kwchang tongo. Hwnkhe tini bagwi aswkno kha khai norok video no cha khanani jodi video no chajakha like, comment, share khai tabuk especially subscribe bell icon click khaina all share khaina tabuk je phrang video upload khaina notification sogwi mana bagwi. Hwnkhe o video just entertain bagwi se kebo no hate khai swnamjakmani ya. Norok fully hate ta khaidi, omono tai serious ta nadi. O video just entertain bagwi se, norok malainai next video o. Omorokni o sabri rokni mung tamo rwnai norok comment khai sadi phapat. Ang